¿Tlen tikita ipan moaltepetl ihkwak tikisa ipan mochan? Kwali, kwali, no. Nochtin tlakame motlalowa ipan inteki. Moaltepetlaka, ¿kanin tekiti, temachtiani? Nikan ipan Puebla, ipan Calpan. Yewan tekiti ipan ixtlawatl. ¿Miyak tlakame? Nochtin tlakame tekiti ipan ixtlawatl. Wan ipan noaltepe amo katki tlamatlanki. No hay peones, no hay, amo tekiti, amo tekiti ipan kaltekipan, no trabajan en fábricas. ¿Tleka? Tleka amo kineki yaske, tleka amo kineki yaske tlakohtin, que no quieren ser esclavos. Xinechili, temachtiani. Ika non, yewan okachi amo tekiti ipan kaltekipan. Yewan ihkwak amo kipia tekitl, kinemaka, tlanemaka ipan tiankistli. ¿Tlen tlanemakan? Tlen xochikwali o tlen saso, tlanemaka keme pochtecas. ¿Ipan katlen tiankistli? Tlen saso tiankistli. Ipan nochi semanawak kat. Bueno, amo Oaxaca, Cholula, kema. Cholula, México, Estados Unidos. Temachtiani. Kema. Katki, nechnonotsa, katki pochtecas ompa Estados Unidos, kipia keme 20 tekitini. 20 tekitini. 20 tekitini, kema. Temachtiani, ¿kox tikpia se pariente tlen tekiti ipan Estados Unidos? Kema, kema. ¿Akihken? Nochtin no, nikpia non noyespilwan, mis sobrinos. Miyak tekiti ompa. Ompa ipan Estados Unidos. ¿Wan kox tikneki tiyas ompa? Amo nikneki, temachtiani. Amo, tleka amo se kipia temakixtilistli. Amo techtlasohtla ompa. No nos quieren allá. Temachtiani, mientras tlakame tekiti ipan ixtlawatl ipan moaltepetl, ¿tlen kichiwan siwame? Ah, miyak tekitl kipia ipan kali. ¿Kali? Miyak tekitl. Kema, temachtiani. Nikan ipan weyi altepetl Puebla, temachtiani, onikitak tlen siwame, intla amo kinekin tekiti ipan inkal, wan yewan kinekin okse siwatl. San kinekin se siwatl tekipanoa. Ah, tikneki yes tlamatlanki. Mochiwa tlamatlanki. Okse siwatl, temachtiani. Wan yewan amo kinekin tekiti ipan inkal. ¿Kox tikahsikamati, kema? Kema. Amo kwali, temachtiani. Tleka yewan kipia tlamachilistli koyotl. Tleka yewan nochtin non tlakame europeos kipia se tlakapawalistli ichtekini. Ichtekini, kema. Rateros. Amo, yewan amo tekiti, tleka kipia tomin. Kema, temachtiani. Amo inwaxka, kichtekin. Que no es de ellos, los roban. Kintekititia tlakame. Tekititian. Los hacen trabajar. Kintekititia tlakame. Iwikpa. Iwikpa. Para. Iwikpa. Tekiti tlakame impampa. Impampa, temachtiani, kema. Miyak tlasohkamati, temachtiani.